Bolong. Nah, kebelor yo bolong, nah rupo tu gledek tadi nyambernya. Gledek tadi. Yo, dikata ngentengin habis pelamburan. Rumah dak ada benar roboh. Oyek singgi gola ke. Nah, itu. Nah. Sudah, dia kamu ada pula guru. Cuma dak ada yang kuat gini. Guru jangan parak penghabisan be taruh lah itu nah. Iya. Itu yang dalam rumah mak mana kira-kira? Panik. Oh, dalam rumah ini lamun anakku itu sehingga dikatakan kupingnya ini bengal. Ayu bengal ya. Bengal kupingnya. Benging uji di pinggir kupingnya. Keperi kuatnya. Peri kuat gledek itu. Sehingga dak tahu men gledek itu setahu dia aku seumur hidup ini baru inilah gledek yang paling paling kuat. Gledek paling kuat. Yang paling, paling kuat. Gledek yang paling kuat. Iya, nah, iya. Itu. Nah, nah itu. Jadi maklum lah apa, anu cara tubuh ini anu. Apa? Cara tua. Iya, ya, iya, iya. Muda anu tekesau. Iya, iya, iya. Jadi kami ni, aku ni, kami kena pelita anu lampu pidem mencari lampu. Heeh, mati lampu. Mati posisinya. Lampu, listrik pidem jadi lampu, lampu obor pasangkan. Iya, dia kamu ada pula geledek, terus main itulah. Iya. Aku dak tahu lamun pucuk itu bolong. Bolong, sambar geledek tadi. Sambar geledek tadi rupanya aku belor, ai bolong rupanya dia ni nyamber TV laju. Rusak TV, TV rusak TV. Oh, TV rusak. Habis. Habis. Taruhlah ancur bae dak ada lagi makin. Nah, apa lagi rusak yang kok parah, Wak? Taruhlah kok parah itu, taruhlah ya TV. Sudah itu kayu di pucuk retak gali. Retak gali. Retak. Patah mata pucuk. Iya, nah. Iya, iya, iya. Usuk-usuk itu patah. Genteng habis pelamburan. Nah. Rumah ada berubah dak rumah? Rumah ada berubah mak miring-miring kata apa kena ya gitu, cuma cara rumah anu ya, iya, kayu. Rumah kayu, iya. Balen dia anu. Iya. Begerak nama itu. Jadi dampak sudah sambar geledek tadi rumah temiring. Iya. Iya, iya, iya. Taruhlah anu. Dak ada men piring cuma oger. Iya, iya, iya. Oger bae rumah dia. Iya. Nah, itu. Ini men dijenguk ada temiring, Wak, ini rumah Wak ini. Ini ya. Iya. Nah, itulah temiring. Juga dah. Temiring. Nah. Iya, ujinya geledek dahsyat tadi. Geledek dahsyat. Iya, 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 iya. Jadi selama hidup kini baru ini nah nemu geledek yang paling kuat. Ayo paling kuat ya. Paling kuat iya. Dua kali kuat geledek itu. Yang kedua yang kok anu, anu itu ngancurkan genteng ya. Nah, itu. Itu dang kejadian geledek semalam itu keluarga-keluarga ada yang ke rumah. Ada anu dak ada aja nak ke rumah seseorang kan kami.